ไทบ้านเขาเจ้าจนได้พายเรือตัดปาล์มมาขายเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนนะตกหนักแฮงทางภาคอีสานเฮา แต่ว่าปาล์มนี่มันก็ยังเป็นพืชที่ทนน้ำท่วมได้ในระดับหนึ่งเลย เขาว่าท่วมประมาณลำต้นมันนี่บ่มิดปลายนี่ มันก็ทนได้ราวๆ เดือนหนึ่ง แต่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ต้องหาทางพยายามสูบน้ำออกหรือว่าขุดลอกออกเนาะ บัดนี้ตอนที่น้ำท่วมนี่มันก็สิเกิดปัญหาที่ส่งผลต่อรากของปาล์มเนาะ แล้วบัดนี้เฮาสิต้องดูแลมันจังได๋ คำว่าน้ำนี่มันออกไปเบิดแล้วนี่ พ่อแม่พี่น้องนี่ก็อยากสิให้เริ่มใส่หนึ่งอย่างนะ ก็คือปูนขาว เพราะว่าปูนขาวเนี่ยมันสิไปปรับสภาพดินเนาะ จากที่น้ำท่วมเนี่ยมันสิส่งผลให้ดินของพ่อแม่พี่น้องนี่เป็นกรดจัด บัดนี้ปูนขาวก็สิไปปรับสภาพดินให้ดินพ่อแม่พี่น้องนี่กลับมาเป็นค่า pH ที่สมบูรณ์เนาะ แล้วบัดนี้ปูนขาวนี่มันก็สิไปแก้ปัญหาเรื่องเชื้อราเนาะ เพราะว่าพอน้ำท่วมเนาะ บางเทื่อมันก็สิมีปัญหามากับเชื้อรา ใบ ทางใบมันก็สิเน่าได้ ก็อยากสิแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องเนาะตัดออกเนาะ ตัดออกแล้วก็ย้ายออกไป บ่ได้เอามาอยู่นำสวนเฮา เพราะว่าบางเทื่อมันก็สิติดเชื้อไปติดเชื้อมา เฮาเลยแนะนำว่าให้ใส่ปูนขาวเนาะ แล้วบัดนี้อีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องดูแลเนาะก็คือรากเนาะ เพราะว่ารากเนี่ยพอน้ำมันท่วมนี่มันก็สิส่งผลต่อรากของต้นปาล์มเนาะ เฮานี่ก็ต้องเริ่มใส่จาก 0-3-0 เนาะ ร็อกฟอสเฟตที่เขาเจ้าเอิ้นกันนั่นละ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติที่ไปบำรุงรากของปาล์มเฮาที่ว่าได้รับความเสียหายมาจากน้ำท่วมเนาะ แล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องก็สามารถเติมพวกอินทรียวัตถุต่างๆ เนาะ สิเป็นปุ๋ยคอกหรือว่าสิเป็นรวงมณีของเฮานะครับ แนะนำเลยก็เป็นอินทรียวัตถุคือกัน แล้วก็มาจาก ต้นปาล์มนี่ละ กากตะกอนมัน แล้วก็มาบำรุงมัน บำรุงราก บำรุงดินมันเนาะ ให้ดินมันนี่กลับมาฟื้นฟูสภาพหลังจากที่น้ำท่วม บัดนี้อีกข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลย เฮาก็อย่าฟ้าวที่สิใส่ปุ๋ยเคมี ไทบ้านบางคนเนาะ เห็นว่าน้ำมันท่วมบัดนี้ ท่วมแล้ว แล้วก็ฟ้าวอยากสิใส่ ทำให้ผลมันเกิดมาไวๆ เพราะว่า รากของมันเนาะก็สิดูดซึมสารอาหารบ่อยากได้ เพราะว่าน้ำมันท่วม เฮาก็เลยอย่าฟ้าวสิใส่ปุ๋ยเคมี มันก็สิเป็นการสิ้นเปลืองปุ๋ยเคมี แล้วก็เปลืองเงินอีกต่างหากเนาะ ก็อยากสิให้บำรุงมันซะก่อนบัดนี้ แต่ถ้าเกิดไทบ้านเนาะที่มีปัญหาเนาะเกี่ยวกับต้นปาล์ม อยากรู้ว่าเป็นแบบนี้เฮ็ดจังได๋เนาะ ก็สิสามารถพิมพ์เข้ามา ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ